nan tehnpas sarawi en emenemen kitail. Mwo niehd, rahn sarawi, niehd, kitail ma uhdahn kitail mweidehng, kitail wia aramas mwakelekel. Kauno kamwakelehdahr loalen emenemen kitail. Niare, kitail mwurin atail Kauno, kitail mweidehng Kauno en kamwakelehda tehnpas sarawi en emenemen kitail, kitail pil ahneki kisin peidek. Niare wia rahn ieu me re kin peipeidek kan rehn Sises. What happened here? Dahme pahn wiahda? Pwe en kak mwo. Who has the authority? Niesil. Irail ekei scholars de, re kin kadaneki niesil me the spy Wednesday. Rahno me kitail wehwehki me Sudas sohn pangala Sises, pangala Sises. Niepeng re kamatih. Nialem kalohpwuwel, lao, sarawi, rahn Kauno, rahn sarawi, dahme wiawi sang rahn sarawi o, me apwtehn lel, me tepin pidelong rahn nan Serusalem, lel rahnwet. Mwein ekei kitail kak pein evaluate kitail. En kak kadehde, de pein kasalehiong kitail ia wasa, where I stand. Ia wasa me I mihmi met. Oaralap me kitail apwtehn, me pahn, me program kasalehda, I pahn kapwurehiong pwe en kak kahluwa kitail nan wasahn kaweid me kitail lohkihda. Kitail depe, kereni. Oaralap mahsanih, He is alive. He is alive. Rahn Kauno ko, He died. E serseri. Ekei kitail pahn pil mwein peipeideki, what's next? But today, kitail ahneki ansou mwahu en pein tehkada pein emenemen kitail wiahiong wiepe. I pahn soangen kawehwe, lepin lokaia me kitail soangen kaweid, atail wasahn kaweid me alive. He rise today. He rose this morning. Momour nan emenemen kitail met. So what do we do about it? Pwe mwein e wialahr apid ieu. We go through this one week of sermons, fellowship, so mwenge, pereperen. But today, what do we do about it? Kamehlele, kamehlele, rahnwet, nan momour en souleng, rahn kesempwal ieu rahnwet. E wia rahn ieu me souleng kan confirm-ehr me mehlel doadoahk me Kauno wiewia, we witness that. And this is a very special day. I men rahnwet en wiahla rahno me kitail mwomwohdiso en Guam pahn tamataman. Because if nothing happens today, atail doadoahk kan koaros, it's a waste. Dahme kitail nannantiong nan atail wia souleng men will be wasted. Ma dahme sansal rahnwet sohte mie. He is alive. We can witness 100% that Kaun Sises was resurrected. Doadoahk mwahu kan me souleng kan wiewia, mehlel mwail souleng en mwomwohdiso en North. This is the day. Kitail kak kamehlele me mehlel Kauno momour. He is alive. Alive, A-L-I-V-E. Pahn kamwete. A, wehwehki active. He's open 24/7. Kauno is always awake, active. Sometimes we fell asleep. Kitail meirla nan kaudok kan, wasa teikan. Ahpw Kauno sansal, e kin inenen active ansou koaros. L, He listens. Nan Jeremiah 33:3. Eri ken likwerlahng ie, I pahn sapeng ong uhk, pasapeng ken omw likwer. E kin rongorong me kitail souleng. I, involve. We push Him away sometimes. Kitail kak dehr pwe ie pwe I have my own decision. Ahpw emen en kin involve nan koasoandi kan, nan plan kan, en mehlel atail momour en ehu rahn kan. V, victory, today is the day. Kalowehdi mehla. Kitail souleng kan, we are praising. Pwe kitail doadoahk, it's worth it. He is alive. Oh lastly, eternally, kitail wehwehki me He is the beginning and the end. Ih me Alpha oh Omega. Eri met, kitail wehwehki me ih me tepi, oh ih me imwi. Kitail pahn met, pein attest to ourselves, oh me men kitail kakehr me I men tepda, sapwung kan me I wialahr mahs, me I inenen dau liala. Pein ngehi pahn lemeiang sapwung, lemehda, de recall sapwung kan me I wiahda, I solahr warehng en wia souleng. But eternally, eternal life, kitail pahn, atail sapwung en mahs kan, we will learn from them. Sapwung kan me kitail wiahda, kitail pahn learn sang loale. En wia met kasukuhlong, mehlel emenemen kitail. Dahme kan me kitail wiahda mahs. Dahme kitail pahn wia met? Kitail pahn momour rahnwet. Because He's alive. Live for today. Learn from past. Live for today. Dahme kitail pahn wia sang met kohla? Kitail pahn prepare for tomorrow. Kitail wiahda sapwung kei mahs. Kitail pahn mehlel kasukuhl sang. Ma I wiahda likamw mahs, rahnwet, I will live for today, pahn solahr wia. I will learn from it. Solahr pahn wiahda sapwung. Ma I pahn pirap mahs, rahnwet, I will live for today, pahn solahr wia. Eri dahme kitail wiahda mahs ko, mehlel ih souleng en rahnwet, me mihmi met. Kitail pahn kasukuhl sang. And don't do that again. Met, kitail pahn kaunopehng atail mour, ong nan rahn akan me pahn kohkohdo. Sometimes kitail kin soulengala and then falls down. Well, Satan defeated ourselves. Kitail en tamataman me Kauno kalowe. Kitail kin ahneki madamadau kei me solahr pahn pwurala wia souleng. Pwe dihp kan me I wiahda, me inenen toutou. Solahr warehng pahn wia mehlel tohn doadoahk en Kauno. Ahpw kitail wadek. Those are things that we will learn from it. Pwurodo rehn Kauno and live for today and prepare yourself for tomorrow.